kơnh thầy Blông. Na kơnh đei tơdrong hơri dơ̆ng, mă tơpơh na đei tơdrong hơri dơ̆ng Kră Yang hơrih lăm inh, hnam tơnŏ plei Dôr Ƀar. Mă tơhngam noh bơ̆n đŏk sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh lăm hla ar Mathiơ chăl 28 đơ̆ng trong 1 truh trong 7, kơnh thầy Khĭ. Sĭn noh bơ̆n đei tơdrong hơri ư-ang Ƀok Kei-Dei dơ̆ng, noh kơ̆l ƀai khan Yêsu hơrih, hnam tơnŏ plei Groi. Tho kơnh noh truyền đạo Hmat. Bơ̆n krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh bơ̆n đĭ đăng. Đơ̆ng noh kơ đei roi tơƀăt noh ngơ mih Lưh. Đơ̆ng noh kơ bơ̆n pơjao kơ ƀok tho, bơ̆n năm lăm trong huch sa noh truh kơ đĭ jơ noh lei, krao khan kat pŭn hiôk noh lei. Na noh bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n tơm kŭm, bơ̆n pơih ƀai hơri, ƀai kơ̆l ƀai khan Yêsu lôch lăm pơsat, kơsô̆ sư 73. Bơ̆n hơri trong 1, trong 2, kơnh bơ̆n mơ̆ng reh. Bơ̆n trong 3 bơ̆n iung. Bơ̆n hơdai băl pôm hngơ̆m đon hăm ƀok Thon, tŏk tơ anih tơm krăk. Bĕ, đĭ đăng kơ bơ̆n hơdai hăm inh krao khan, Ƀok Kei-Dei mơnat ăn. Haleluya, haleluya. Chơt sôk bơnê ư-ang kơ Ih Kră Yang, Tơ'ngla oei kơpal plĕnh ti. Tơ'ngla mă pơseh tơpang yua tăp dăr. Tơ'ngla đei kơdih arih ling lang, ưh kơ đei liơ tôch. Păng Ih bơih Kră Yang Tơ'ngla, wei lăng pơgơ̆r tôm tơdrong hiôk 'lơ̆ng, hiôk chơt, hiôk hơđơ̆ng tôm tơdrong lăm dêh plei 'lơ̆ng, lăm dêh char Ih, Kră Yang. Nhôn chơt hiôk bơnê kơ Ih, yua kơ Ih bơih Kră Yang Tơ'ngla mă mêm kơ nhôn. Mêm sơ̆, nhôn kư̆m ƀlŏk Ih Kră Yang chu iŏk tơdrong gleh glăn pơmat tat, lôch tơ 'long pơglang, nhôn bơnê kơ Ih, noh yua tơdrong yoch nhôn. Lăm năr 'nâu, đĭ đăng bơngai lui lăm hnam akŭm nhôn, nhôn kư̆m chơt hiôk bơnê kơ Ih Kră Yang, nhôn kư̆m wă kuh ƀlŏk hơdơ̆r kơ Ih Kră Yang Tơ'ngla, lôch Ih iung hơrih dơ̆ng, ơ Kră Yang, nhôn bơnê kơ Ih. Tơdrong mă chơt hiôk tih, na tơdrong mă hơrih, mă Ih iung hơrih, păng Ih ăn kơ nhôn đei tơdrong hơrih hiôk chơt lăm Ih, tơdrong hơrih mă nhôn hơmĕng hơđơ̆ng lăm Ih, noh tơdrong Kră Yang nhôn hơmĕng hơđơ̆ng chơt hiôk. Na jơ noh nhôn pơtơm akŭm wă kuh, wă pơư pơang năn Ih bơih. Apinh Ih oei hơdai, Ih wei lăng, Ih tơgŭm đơ̆ng bơngai wei jơ, đĭ đăng tôm tơdrong mă sư đei chih tơdă, đei proh hơmet đĭ đăng tôm tơdrong. Đei tơdrong hơri bơnê ư-ang kơ Ih, hăm khul reh brŏ. Kư̆m đei tơdrong mă krao khan tơgŭm dih băl dah, đei tơdrong wă pơyơ̆r, truh tơdrong mă wă đei nơ̆r Ih bơtho ƀlŏk kơ nhôn mă Ih iung hơrih đơ̆ng lôch noh. Mă đĭ đăng tôm tơdrong jang mă đơ̆ng blŭng a truh jơ keh kơnh, hăm tơdrong nŭk nua, hăm tơdrong jơ̆k 'lơ̆ng đơ̆ng Ih. Ih oei hơdai đĭ đăng kơ lu nhôn đei tơdrong kŭm kuh tơ âu, hăm tơdrong nŭk nua. Ih kư̆m mơnat, Ih oei hơdai lu bơngai đei tơdrong jĭ jăn, đei tơdrong pơmat tat, lu đei tơdrong mă truh, noh ƀĭch tơ hnam, noh tơ hnam pơgang, apinh Ih mơnat, Ih oei hơdai. Pơmăng nơ̆r jơ wă akŭm noh, apinh jao kơ Ih đơ̆ng blŭng a truh kơ jơ keh kơnh, hăm tơdrong nŭk nua hiôk 'lơ̆ng đơ̆ng lăm Ih ling lang, krao khan jao kơ Ih, hăm anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, apinh đĭ đăng nhŏng oh khul bơngai lui bơ̆n hơwei. Na 'nâu đei tơdrong khul druh dăm mơlôh puăn tŏ pơlei bơ̆n kư̆m đei ư-ang Ƀok Kei-Dei, kơ̆l ƀai khan Yêsu Krist iung arih. Apinh khul